Ja dáppe lea dakkár gohčoduvvon dynamic extractions, dá fertet veahá nippaid doppe dáppe ja nu ain viidáset. Ja de maid beasai. Dá biskata mu stream. Dan jáddet dáid lámppaid, nu irriterande. Dieđátgo dan ahte dan Twitchii sáddet. De dieđihit. De mun bessen sisa. Ja, de ollu mu. Mis su dakkár? Bijan luođaid bissui. Dáppe gal cahkehit ovtta nippá. Na, dáppe ruoššalaččat, čuovo mu. Ja njága. Njága, njága. Хорошо. Vel ruoššalaččat. Ojá. Mun jápmen. Muital árban ahte jápmen. Go mun ges jápmen. Duos gal bođii olmmoš. Na. Mun jáhkán doalahesge vel leat das. Ahte muitte árban ahte jámát. Leatgo ain olggobealde vai leatgo siste bealde? Mun lean siste, seamma sajis go don. Oi. Ruošša AI, vai die lea hui váttis AI. Dieppe leat. Na, mun dal. Ja moai vulge, moai vulge. Skeavvun. Moai besse skeavvun. Man guhká dus lea vel? 3 minuvtta. Moai vulge dohko nu guhkás go Woods spellat. Makkár bissu dohko válddán, mus ii leat bissuge. Ii leat, na, várra oastit. Mosin sáhttá, mun dieđán sáhttá Mosin oastit levelis, dat lea Praporis Mosin ja Mosin bissut, Mosin luođat. Ja Mosin makkár luođat, das gal lea mus gal. L ja LP juoga. LP. Muittán, dat goit Prapor dohko vuovdá. Dat namma lea, dat máksá 47 ruvnna. Ja mun dieđán. Veikko, go mun galggan dasa sivtta, vai oažžu dasa, galgá han juoga vel, no, oažžu sivtta. Ja mun jáhkán sáhtán oastit. De Mosin sivtta dušše hiela nugo. Mun jáhkán sáhtán oastit das. Gehččen. Ii de sáhte, levelis sáhte oastit. FN luođaid. FN. FN1. FN1. Luođat. Joo. Mosin bissui. Joo. FN1, dat gánne LPS GZH ja 7N1 ja. Joo, 7N1, sama meininki. Ja, joo. Váldit magasiinna. Praporis dat gávdná magasiinna vai? Ja, dien bissus ii leat magasiidna, dien bissu deavdá bajil dušše, das ii leat magasiidna. De galgá deavdit bajil. Manná go deavdit dáppe juo? Ja, manná gal, muhto lea buoremus deavdit siste, go de dien das sniperjuoggaid. Das vánnet gal skills, na, jus manná dohko du karakter, vánnet badjel gal skills. Joo, dieđán. Ja. Das čoaggá, ahte gal, de čoaggá, ahte čoaggá go deavdá bissu. Dan maid galgen mu bissui deavdit hávlaluođaid. Joo. Dárbbaš go váldit mihkkege lávkka? Na mus goit lávka. Lean válmmas vuolgit. Mus ii leat tactical rig, mun bijan dovre vel femma. It dárbbat, nu guhká go dus lummas bissoluođat, it dárbbat. Ja na dalle suoji? Ja suoji gal dárbbat. Ai gal dal dohko. Galggan váldit mielde dukkara. Mun lean goit dá vuordime. Mun boađán. Woods. Njealljen beaivve. Ja, guovttin beaivet. Ii, no, in oainne du. Joo. Man ollu ruhta dus lea? 9 miljovnna. Leat go goassege gávdnan duksis keycard? Mun in goassege leat ohcange. De borre veahá mandariinna. Dan botta go moai vurde. Mun lean juo waiting for players. Nu johtil go man áigge. Joo. Na sto. Mun gal lean juo heti siste. Ja gus reknastit? Ruoksai, jaa, joo, joo, na gal. Mun gal lean seamma homma. Ja, vai tako som ei regai. Na, čuovo mu. Mus báhčá mu bissu oalle jitnosit. Gosa oažžut. Hä? Dát mu bissu báhčá oalle jitnosit, mus ii leat dakkár mii muddá jiena. Dáppe de báhčán, dalle ruoššalaš láve leahkit. Mun oainnán leago, leago dál doppe. Ii lean dál doppe. Vai man nápe duostan olbmot. Doppe vuollin soaitá olmmoš ávdán leahkit. Leago dát áidna Woods looting setti? Hää? Leago dát áidna Woods looting setti dál? Mii dat? Leago dát áidna stuorimus setti? Joo, muhto boahtá, heti boahtá, heti stuorru. Leago dás stuorjejit duohko olggos guvlui? Hää? Dás mun olggobealde leago stuorjejit duohko guvlui? Dáppe maid dustit olbmot go du laktit dagai. Joo. Man ollu dagai stuorjejit. Mun oidnen. Muhto dan veahá vaseliinna báhti. Geahčan oidno go olbmot. Geahča duon guvlui, duon guvlui geahča, geahča seamma guvlui go mun goassege. Die lei nu ruoššalaš. Ain, mii dahkat ruoššalaš, leago olmmoš? Na, ja kui bázi geŋgge. Dá mun geahčan ruoššalačča. Ii de bil olmmoš. Gos dat lea dat ruoššalaš? No, duon guvlui gosa mun geahčan. Dohko lea guhkki mannat. Ahte viehket, dohko viehket. Ja, moai vihke siskii, čuovo mu. Oi, nu mii áppi lea. Manne go sisa? Gos ruoššalaš gullui? Mun siste, joo. Dat biilla siste mii lea dain olggon bagášin, das sáhttá spawnat rukses koarta. Mun jáhkán. Oidnen YouTuben. In mun goit oaidnán vel maidege. Na ja jaska, ii leat olmmošlágange. Gos dat alimus hávdi jus dat ii leat dás? Dáppe lea, dat gal soitet dáppe leahkit. Mis ii leat oaidnán, mun in álgge mun báhčit. Vai mun náppa vai? Dohko guvlui oppa ollu sáhttet olbmot leahkit. Joo, ii oidno mihkkege. Dáppe lea olmmoš. Makkár bissu mii? Makkár bissu dat lei mus ovdal? Veahá makkárge, SVD ja dáppe lea olmmoš leamaš. Dáppe lea olmmoš, dáppe just lahkosiin. Gullen su. Gullui ruoššalaš dál. Gullogo mu? Go mun viegan. Mun lean dakko ruoššalačča bálddan. Ja, ale loote, ale loote. Nu rahpasis dat ruoššalaš. Mun in dieđe, mii jávregátte guvlui. Joo. Leatgo juo doppe jávregáttin? Joo, mun lean oalle lahka jávregátti. Joo, mun lean dáppe jávregáttin, joo. Dáppe lea olmmoš leamaš. Mun lean jávregáttin, dál lean bávtti nuppe bealde. Mun lean bávtti davábealde dál. Bávtti bálddan. Mun lean nuppe bealde bávtti, manan mun fas dohko sisa guvlui. Na sahá, sahá guvlui. Leago diet don? Joo. Ovtta geađggi bálddan just dál? Joo. Dat lea dohko. Joo. Okei, oidno ollu, mun gal vel diŋggaid válddán. Váilot diŋggat. Dien báikki mii lea mu niskan. Muhto gos don leat? Mun viegan deike sahá sisa. Mun boađán. Mun dál lean stuorra, vuosttaš, dat lagamus rukses báikki olggobealde. Ja gal mun sádin dáppe. Mun lean du duohken. Mun gulan. Ja sála, mun lean dá duon siste. Joo. Mun lean dá piskan. Dat lea juo soames leamaš, mun jáhkán, dáppe. Gehččetgo, isketgo redsit? Mun lean geahččamin daid. Na de, oainnát, ledjego, go don bohtet, leigo dus? Diet muinna soames. Gos? Gal ruoššalaš. Oi, dat bážii mu. Gal ruoššalaš, dat. Ja, god. Gosa dat manai ruoššalaš? Gos don oidnet su? Dakko son viegai. Son lea dakko siste. Ii, ja gal. Die lea mu duohken. Dáppe son lea. Váldde diet diŋggaid sus. Diet lea vuorjebáiki, ahte vel. Gal mun gullen olbmot. Soames dat lea dáppe. Gos? Dábbelis du? Velgo don dohko viegat? Mun viegan. Aha, mun jáhkán olbmot. Ja, manan fas dalle vissui gos mun ledjen. Gos dat galggai deaddit? Shift? Control ja alt, alt nippat. Control ja alt. Control ja alt, eller control nökkat, bijat njuolga lávkii. Control right click. Alt left, eller right click, de gohčoduvvo equip, de bijat dan ala. Joo. Jus dat lea suodji, bissu, lávka vai juoga. Dáppe gullojit olbmot, muhto in dieđe leatgo ruoššat vai eai. Joo, heittii vázzimin go bohten nala, dat lea olmmoš. Ii leat ruoššalaš. Gos leat? Dáppe mun gasku. Dáppe lea unnán olmmoš. Manan dál dieppe gos mii vuosttaš čohkkáimet dien dálon. Vai dat stuorra? Joo. Dat dego lágerviste. Gos don leat? Mun dáppe veahá dábbelis. Muhto viesu siste. Leatgo veahá badjelis vai? Mun lean vuolis dáppe, vuordde veahá, gal don gulat, vuordde veahá. Mun gulan, dat lea unna dálon go dáppe, don gulat mu viehkamin. Joo. Leago ruoššalaš? In vist. Mun lean jaska, ii leat olmmošlágange, hä? Joo. Mun in doppemus dálon, manan geahččamin, mun in leamaš. Dáppe don leat leamašan vai? Gal sinne. Joo. Juogo dat olmmoš lea mannan olggos? Go ii oidno. Mun dáppe gulan soames gárab. Doppe. Soames báhčá. Ja, mun lean ilmmá gear. Maid don bážát? Ruoššalaš. Goitgo don goddet su, mun gehččen? Ii, mun válden, go máhtán dan jihtin, go mun válden jihtin. Gos don leat, leatgo báhčán? Dat ii, mun dan vuosttaš viesun, gos mun lean čohkkán. Aha. Mun jáhkán mun gullen soames dus báhčen. Ja, dat ruoššalaš leahkit. Go mun gehččen. Lea go siste dáppe, gos mun lean? Joo, joo. Lea go, joo, dat ii mana geahččat. Ja gos sa puhuin. Ii, mun lean váldán su diŋgga, dán gánnáha geahččat. Ja mii vulge, ii ba leat mihkke. Unnán geahččamuš, juo, mun geahččen mápalakta. Lávejit čoavdagat lehket. Duol ruoššalaš. Válde go su? Ii. De. Doppe nubbi, doppe nubbi vel. Lea viehkame. Doppe lea just, mun dieđán gos dat lea. Dáppe lea just. Na gos dat nubbi lea? Die lea. Jaa, mii, vai. Joo. Dain biillain lávejit lehket diŋggat. Ovdageažen beŋkkan sáhttá lehket koarta. Joo. Ii dáppe leat mihkkege. Diekkár mo mun lean? Mun lean dál. Ii, mun dá muolmma, mun lean dál. Duolle mun gávdnen ovtta diekkár hui stuorra luora mii alde. In mun goit dat. Diekkár mii váldá guokte saji, hui stuorra. Ai, diekkár, jaha. Mii alde. Dalle. Leat go geahččan daid skábiid? In mun leat geahččan. Mun viegan juolgge dá guli, gosa mii galge. Go dat boa. Ja mun nu čálas. Ihkku. Mun lean hui unnán olmmoš. Leat dáppe gal olbmot leamaš, muhto eai. Dá ii bázas. Ii, mun hista leat dušše looten vai juoga questaid dahkan, mekkarit. Mun galggan dáppe dá bealde olggos ja. Mun dá, mun viegan ovtta bávttan, ahte dat oainnán. Joo, mun, joo. Oi. Oi, lea go dáppe olbmot? Álge go goddit ruoššalaččaid? Hä? Álge go goddit ruoššalaččaid? Joo, mii manne Scav Housii. Doppe oidno guokte. Golbma ista. Ale viega go. Doppe lea goalmmát. Ale viega go, bajek, ba. Mii iskat dál. Dieppe vuollin nai sáhttet olbmot. Mii loin. Dáppe beasašii shoutet, jus livččii shout leamaš, dan react. Atomic. Go mun gohčodan du Atomic, vai sáhtán go mun dadjat Remi? Gánnáha go mii gánnoladit dieppe? Ai. Sám suppressor. Oi. Vaikko mun, Atomic, vaikko mun gohčun du Dulen. Dulen. Bos. Dál, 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 ale, ale. Mun jápmen. Jápmet go? Joo, dat oaidná velli dan nai. Mun de gohtet mu sáhtii báhčit go mii leimmet gávccaga vealla. Dat oaidná velli nugo oinnii mu. Doppe lei just biesti siste. Dulen, mu seaille bissu. Dulen. Ja. Joo, mun jáhkán. Oi, okta, mun jáhkán. Ja oainnát, go boađát dohko lea diet, diet oaidná du health, health hommet. Na vuordde. Joo. Go lea dara. Osta sitten. Nai, muhto go de next, next, na oainnát doppe, gos oaidná galle dus oaivi ja thorax, stomach ja right arm, left arm ja dakkár. Oaidná makkár heaggas, joo. Dás don oainnát makkár bissuluođain don goddohalat. Goitge. Go geahčat dan oaivvi, dan rukses oaivvi, deaddil dan. Rukses oaivvi. Joo. Joo, dás de oainnát bissuluođa, PS-luođa, gottii mu. Sis SKS bissu. Mus 7 millim, 7. Joo, ja maid mus lei PS. Dieđusge juoga, joo, PS. Dat lei asi SKS bissu. Mii, Atomic, mii doallá gohcime, ná maŋŋit gohcime? Gialeege. Lea mu sakta geahččat doppe. Dat ges gohčoduvvot guhká. Lea go dat duohta, Atomic, dus dat vuodjinkoarta? Ja Gárnalomii vuojaša, mun lean vuordimin Gárnalomii dat bohte geahččat mu stream. Na vuolgu gal scav speallat. Ja vuordde, maid vel beasan. Jaha. Mun manan vuordimin, gosa moai manne? Moai manne Customs. Doppe lea olu olmmoš. Váttis beassat olggos. Manne Reserve. Oahppat Reserve nai speallat. Jaa. Viđaj geahččat Reserve. Mun lean du vuordimin. Maid vel beasan dohko. Vuosttaš siidui. Bealtti dál mun beasan. Vuordde, geahččat mihkke boahtán. Hei. Scav. Reserve. Viian ehkes next. Joo. Ja invite mu. De ready. Ja. Na gos dat Atomic vuojaša? Gos dál nu gal leat olbmot feastame. Go Gárnalomii vuojašeame. Gos dál feastit? Koronaáiggi. Dii lea ge beassá, Maras ges rabas. Alfreds Kro. Hotealla go, hotealla lea vissa rahpan. Doppe sáhttet juovlabevddiid doallat. Beassá go hotealbáran čohkkát, muhto beassá, sáhttá go hotealbáran čohkkát? Ja priváhta feasttat. Leat go dakkár lobihis, lobihis feasttat? Ja hoteallan lea vissa soames olbmuin vissa juovlabeavdi, joo. Mun de leage. Ja dis de gal lobihis feasttat. Muhto de gal lensmannkontor dál, na dan dohko skálkalit vissa eai nai muitalit. Galle olbmo ožžot lehket ovtta festan? Vihtta? Vai lea go 10? Mii sáhttit iskat, vuordde. Ja mii gal dál iskat koronanjuolggadusaid. Go dat lea mun berisat, go gas munno álgá dat homma. Joo. Korona. Jaha. Atomic, moai iske. Ofte stilte spørsmål, mii geahččat gallis oažžu feastit. Private og offentlige arrangementer, ja. Hva gjelder? Ja, mun geahčan, hvilke anbefalinger gjelder private hjem, hager og hytter? Hvor mange, da, mii oaidnit dál. Og ja, 20 dat sáhttet festan lehket. Privat sammenkomst. De mii sáhttit dál daid juovllaid ollu, hirbmat lágan juovllaid doallat. 20 olbmo čáhket. Ja lea, ba mii fas, fastmonterte seter, ba jus du biilii lea skruvejuvvon gitta beaŋka albma láhkai, ba de lea. De oažžu, gallis de oažžu? Duo 50 olbmo čáhket du biilii, jus dus válddát du beaŋkka skruvejuvvon gitta. Faste seter. Árvidan dieđus dan meinet. Jaha, beasat go don berisat? Lean jo siste. Joo. Gos doallat? Diele. Ii. In dieđe gal dohko, hä? Sávva mis dat ii lean dohko, hä? Gal don dajat go beasat sisa, mun sáhtán bissu báhčestit. Báhtilit bissu gullu go ábbil mun lean. Ja na manan vuojašit. Maid leat go guovlalit dáppe? Lávkkain duolle dalle veahá guovlalit. Maid mus go guovlalit, mun lean nu speallan, mun vajálduhten chatta geahččat. Jogo beasat berisat? Berisat. Okta, guokte, golbma. Berisat. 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 Ai, jauhke. Darvánii dihtor. Jaa. Got dus manná? Juo. Got dus manná, du hommet? Vuorte, mun in vel beassan sisa, mun jáhkán. Oi. Ii goassege dáimat. Mun in beasage sisa speađii. Amo mielas sii vai. Ja lea go geanohis dihtor, dat dieid mihkke. No lea. Leaga jus dat Reserve, dat lea juste áidá veahá váttis spellat. Sil nu buorre vuoimet dihtoris. Aga mus makkár, ii mus báhcán suohtas. Ga mihkkis jápmá. Dál dat create loot pools. Gal don muitalat munnje go leat ollen sisa. Bážán ovtta bissoluođa. Makkár bissu dus lea? Makkár bissu dus lea? Hallo. Dulnarvas lea sii mienin jápmit. Makkár bissu dus lea? Vuorte veahá, mii dat lea dat sáran. Mus lea hávlár. Mus lea, vuorte veahá. Jogo beasat sisa? Ii, dál lea 100 %, awaiting, sis. Awaiting dat juttol. Ja. Ovtta gakkevárdiga skuhka. No, ale muhtimin. Dáppe runnán olbmot leahkime. Ii gullo ii mihkkege, nie murin. Gos don leat? Dá siste vai olgun? Mun lean dál siste bunkeris. Go bábiš disconnected. Jogo leat? Juo, mun lean siste dál. Jaa. Gullo go mu bissoluođđa, vuorte veahá. Mun báhčen hávlár. Mii dat oidno doppe gos don leat? Ovtta biilla. Lea go makkár stuorra gieddi doppe vai? Ii, dat lea dál johka guovllus. Die mun gullen du. Maid gullet? Bissoluođa. Lea go, lea go dohko báhčá. Nu guhká maŋŋil easka gulan. Lea go dá don? Juo. Jaha. Huff, measta báhčen du. Mun lean measta báhčán du. Dál lea gal regan, jaha. Na, báhá maid mun náppe. Vuorte, vuorte, geahčan, mii mus lea. Dál iskka die. Duol. Vuorte dál lahka sagan, mun vuossin veahá sohti easka. Smávva sohti leamaš. In mun gávdnan olu. Mii ole dál. Go lea? Dál. Juo, mu ovddalis. Ná, ja karuna duoran. Ja, na de mii vuol giehke. Leat go goddán ovtta olbmá? Ii, juo, mun válden su diŋgga. Dál lea dat nu gohčoduvvon train station. Juste dát báiki. Beassá go dáppe olggos juste? Juo, boahtá, dego boahtá toga, togain beassá olggos, dat boahtá árben 15 minuvtta geahčen. 15 minuvtta vel, de boahtá toga. Beassá maid olggos dego? Juo, togain beassá juohkehaš olggos. Makkár bissu dus lea? Veahá. Oho. Jaa. Dát bissu mii mus, dat lea buoremus bissu, mii sáhttá oažžut scavain. Mii lea bissu? Dat lea SA-58, lea mana vulos ba. Mii vuollin? Lea geahččá go dat bunker. Juo, dat ii lean mihkkege. Bunker, dat lea bunker. Na vuorte. Dál gal laggar dál. Galle FPS dus? Muitte maid oaidnen FPS:a, go kihten dalle. FPS 1. Dáppe olmmoš leamaš. 25 lea easka. Jaa. Man gullo dan manne. Na vuorte. Die lei. Enne mun ballai. Lea dušše hennes dalle. Huh. Oi. Mun jáhkán soames bážii mu. Ja, dáppe lea olmmoš leamaš. Ja gánná, die dáppe lea olmmoš leamaš, dat gánná viggat. What? Dáppe lea olmmoš. Mun geahčan, mun lean gal almmuš ávdda. Man olu almmuš ávdda bissu máksá? Raldivles, vuorte dál. Man olu bissu máksá, mii dus lea? Vuoi, bisán, bisán, bisán. Dáppe lea olmmoš siste. Mii gos dat gullen lihkaseame olmmoš. Dat oainnat sáhttá almmuš ávdda, lihkii dat mii dál olggobealde. Galggan go mun geahččat dat hiakkai? Goddet go su? Mun válddán deste diŋggaid. Lea go? Dá lei mu sávada. Ja, dá ii leat nu, su ii leat nu álki goddit. Gos dat lea? Dán. Dáppe lea vuolledan eakka muiskkan. Lea go dá go juohke sajis dakka vuollin vai? Ii leat. Dál, dás galgá lávka leat dán. Dieppe go duinna dálkkasis, dál duol válddán, attán dutnje ge. Dárbbaš dokkár. De borrá juste áiggi váredit. Ja gullo vel no brøsseles, mun mana suisk. Goabbá dat lea? Dát gal lea, mun iskkan dá olbmá. Na, gii ale, mun iskkan dát vai? Na mun godden easka láhkai olbmá. No, mun geahčan dá olbmá. Muhto jorgalii beare, mun iskkan dát. Lei seammalágan bissu go mus sus lei. Na, ii sáhte, ii galgga nie guhká lootet. Vuorte, mus lea su lávka beare. Ii leat dá váldit nu guhká. Vuorte, mun geahčan beare lummaid. Sekunda vel. AK-kássa mun vuolgit beare váldit mielde. Gosa manne? Diekko veaháš dáppe lei. Dál. Oainnát go mu? Garáša siste viehká vel, de son gulvvas leat viehkan. Dá garáša, ja die. Dáppe lea fiežžat. Ja maid de veaskkuin, geahča doppe veaskkuid. Gos dat lea dat veasku? Duo lea. Ii lean láhkai, mun gehččen dán. Dáppe lea olgun lehpis luo. Bealde. Ja na vulge. En viehka. Mun guhká, mun lean dán máppas. Dál lea vel, jo, vel guhká. Dá lea skábe siste, galgá geahččat, doppe sáhttá diŋga leahkit, dá lea. Ja dihtor. Lea go dihtoris mii? Na, rabat, geahčat. Dá gal lea geargan. Na vulge. Joo. Oainnán, mun vel gearggan. HDD. Ja na gal HDD. Dien jo gal, das máhtán runnadin. Válddán mielde. Ja SSD go dien veahá. Na, go SSD. Ii, mun lean gávdnan dál lávkka. Son 100 000 árvu, go vuovdit doppe flea marketis. Joo. Ja dieppe nu dá. Dákko nai beassá olggos Suomis. Vál. Dá vuorddát, dán lávkka geahčan. Gosa manne? Dál mun siste, gullo, mun oappán siste. Garáša siste. Dihte mieddel. Joo, mun lean lootame. Gos leat? Dá mun lean. Ja, dá mun. Joo, joo. Na ii ba dáppe lea mihkkege ba. Lea go lean son dáppe? Vuorddát, bisán. Gos dii lea dáppe? Lea go dus unna lávka visot? Áhkku mun sáhtán unna mu lávkka. Dáppe sáhttet ruossat ságe mun nu báđásit. Gos dat gullui? Dáppe gullui just. Diekko nai beassá ge. Mii obba lea? Dáppe lea loot. Mun boađán. Ii dáppe bohte, ale, dáppe gal diekko vulge. Ja mun jáhkán moai besse olggos, jus mun gapcaga dáppe. Go muitalii sa juoga mii, masa mii duinna dohko, máttán duinna. Jahá. Pistuvlla gávdnan. Dál. Na gos dat gullat olbmot, rossalat. Go mun mannen sisa ovtta dakkár dállui. Ja vuorddát. Manan geahččamin. Dás uksa gitta, dá uksa láve leat rabas. Dáppe gal lea leamašan olbmot. Ja, ja. Gal go geahččá visot gámmáriid. Ja die lea veasku, geahča veaskku. Iganne. Dan mun gullen rahpat uvssa, rohkkaid bohtet maŋŋil. Há? Dan mun gullen rahpat uvssa. Gosa manne? Na, mun vissa. Dál ge. Duo. Duo dunnje. Die sáhttá vuovdit borjat, addit borjat. Mulla vuovdán ekká gokte. Dál ge. Dá lea dunnje duo AK:i bissoluođat. Dá lea, muide, juo. Dá lea duo Mosini bissoluođat. Mii dies lea? Ii, guoros. Manne badjel. Lea go, ja die gal lei lásas. Mun manan dán guvlui. Ja. Eai ba leat uvssat gitta. Homma, jáhkán die lea okta luksus keycard. Mat mii hoidit, ja de. Gávdnen painkiller vai mii namma lea. Pillar. Dá lea seanet vel, sála, SMB-luođaid. Gos? Dál. Beassá go. Ну, шкура цела, уже неплохо. Na joo, mun geahčan dan gámmára go. Ai, mun gal gergen dál, mun manan vulos. Dieppe lea dáppe SMB. Mun manan vulos, mun gal dáppe geallarii vai dieđát. Mun lean, gehččet go dan lávkka? Joo, joo. Mun boađán. Dáppe lea olmmoš leamaš. Mun gullen doman. Dáppe mun lean. Mun raban dan. Gullo go mu? Juo, mun gulan du. Na, báiki. Gehččet go visot dan? Joo, joo. Na. Gosa manne? Dál mun. Son olu áigi, há? Lei. 5 minuhta. Mii ale dákko veadjá leahkit diekkár diŋggat, na beassá ođđa gos vai? Ja, dá gal, no, beatnávdal bunkeris. Bunkeris. No, dá lea čáhci, mun in beasa, go beasa čáziin, mun gal sáhtán viehkat vas. Nie. Vuorddát veahá. Ja vuorddát, gal dat bohkat, dat juo son. Mihkkege vuorddit. No, do manne dán guvlui. Ja. Dáppe leat diŋggat goit. Dá lea gássa ge. Gullo. Seamma gámmáris gos leat vai? Ja, ja, dáppe gos mun lean. Gos dat lea? Badjin vai? Die. Dáppe gássa mun lean. Beatnávdal diŋggat. Mun dáppe go válden mielde dakkár custom luođa magasiinna. Makkár custom magasiinna? No, badjel bealde olmmoš. Duo lea duohta olmmái vai beare scav vai? Gal in dieđe, dan in dieđe. Vulggiska, boađe. Ja vuorddát, vuorddát beare. Na, mun manan, ale boađe. Na, mun boađán dál. Goit go don manat bajás. Juogo dat don? Joo, na ba. Dáppe lea viesus. Just. Ja gal njuolga čađa oaidná, báhčá go mu. Ja de bisán. Leago geahččan dál oba? Dál gal. Dál lea badjin. Dál lea okta. Jápmágo? Ii, ja. Váldogo su? Joo. De lea ráhpain. Aha, mun lootan. Mii galgat dan váinna legat mihkkege, ma sárva. Unnán olmmoš. Lea unnán olmmoš dáppe. Dáppe lea SNB-luođat, ja, muhto skul lea olu veahá. Makkár? SNB. Dat galgá Mosin. Mii leat gal leamaš dan gámmáris. Joo, ii doppe dál nu. Na, mii vulge de, mun manan ovtta våninga badjelii. Joo. Mun gávdnen go dálkkas, dat dunnje dálkkas dál. Kul. Tog, bođii tog. Dáppe lea ráigi seainnis. Sáhtán dál, ja mun jáhkán mun gullen olbmo. In mun gullange. Mun viegan dáppe badjin. Ba bajás. Ma askin vulos vuosttamuš, mii leat gáppe buorre árvvolaš diŋggat. Manná go dáinna bissuin báhčit? In mun goit dieđe, ferte diehtit geahččat, de ferte. De ii dego geahččala. Duolle lei buorre árvvolaš diŋga. Ja, dat manná báhčit. Ja, de bissu, aha. De vuolgá toga. Guktii dahká jiena, de lea vuolgime. Na ii beasa mielde vai? Mun boađán dál bajás. Joo, mun lean dáppe badjin. Dáppe olmmoš leamaš. Gos dat dál? Dál lea dálkkas, dohko dálkkas. Joo. Jurddaš bara vuolde dálkkas. Okta vai? Ii. Okta dálkkas. Dakkár stuorra medkit. Kul. Ja. Joo. Ja, ja. Vulos go don manat? Vulos. Na, gét vuolgá muhtin. Manan nuppi dállui. Gos don galggat olggos? CP Fence. Ja, mun galggan seamma sajis. Scav Lands. Bunker. Ja, ii dáppe CP Fence. Mun galggan seamma sajis olggos. Leago don galggat don nai doppe? Joo. Mun dál manan nuppi dállui. Dat ii leat don dat dál olgun? Hä? Dat ii leat don olgun dáppe vai? Ii. Aha, mun gottán su. Juogo dat dohko báhčá? Joo. Muitte, lea váralaš lootet olgun. Gasku. Na, galggan beare geahččat jorani. Jorani, jorani. In mun álgge váldit mihkkege. Mun boađán seamma dál juo go don. Joo. Mun manan geallárii. Dáppe ii leat dan olu geahččat. Juogo leamaš? Ii, muhto dáppe ii leat olu geahččat. Mun dieđán dáppe ii leat mihkkege, dáppe ii leat dan stuorra. Mun manan nuppi våningii. Dás oaidná vihtta, dál olu. Mun manan dan våninga badjelii. Beassá go diehko? Ii, diehko gal beassá. Dieđán mun gal stuorra diŋga, ii čága mu lávkii, muhto nu lossat dat lea, ja mun muittán, olgá dieđe. Nohká geahččat veaskku, dál lea veaskku siste geahččat. Dá veasku. Ja. Maid de man olu, makkár árvvus go vuovdá. Nie stuorra vel. Snickers in mun gille váldit, mun boran die. Go mun geahččalin váldit mielde die. Ja, mun muittán man árvvus lea go vuovdá. Vuovdit dávás olbmuid. Ii, mun ba, mun čistin us. Mun válden mielde. Ja, ja. Mii dat vuolgit dohko olggos guvlui viehkat. Dáppe ii lean mihkkege. Mun manan vuolimus våningii vuos. Dáppe ii lean dan mihkkege. Guoros go hiidit. Vuordde, in mun máhte viehkat. Gos don leat go dii sáhttit? Dá, dá vel mu. Dá lei buorre diŋga. Na, mun die válddán, vuordde veahá. Juogo dat doppe báhčá vai? Ii, ja. Na, mun manan siste geahččame. Dáppe lea olu geahččat go dat. Geahčat dá joraniid. Na ba, dáppe ii leat dalle, mun jáhkán ii leat árvvolaš diŋggaid. Beaivvi guvlui. Mii eará piibba. Lárma, mun dieđán ovtta nippap. Cotton Jones. Golbma duhát ja guoktelogi duhát, Cotton Jones. Mii dat lea? Oi, ja dat su filterárvu, ja. Muhto das dál lea manne, das level 5, dat ii sáhte flea marketis vuovdit. Guoros lea go spillen Escape from Tarkov dá guhká áigá. Vel guoros. Áidna gos olbmot lea Customs. Mii spilaime hui reaskalat, spilaime, mii namma leage, diet báiki gos ii lean olmmoš ii lágange. Woods. Woods spilaime, ii lean ii heaggage. Doppe ii lean ii heaggage Woods. Go mun galggan dán hoadžudel diehkadii diŋggaid. Unnán olmmoš orru leamen. Diet lea vissa buorre diŋga. Nie. Ehttal doppe reavgume. Jáddat juo mikrofovnna go reavggut doppe. Dakkár, ja diga guvde. Maid dal mahkáš doppe gávdnet? Bandáša. Dakkár vilges, alit bandáša. Ja, jo, ii dakkár nulla. Dat lea eanet dávjá heavy bleeds go light bleeds, dat unna bandáša. Aha. Dat heavy bleeds, dáppe dat Esmarch dat ja hemostat dan namma. Eanet dávjá dal dat heavy bleeds go light bleeds. Mii geahččaleimmet gal spellat Labs, muhto jámiimet. Jámiimet báikái. Eai lean speallár, lei Raider mii gottii mu. Dulin dat áhččan. It go vel beassan? Hä? Leat go vel beassan? Ja, mun lean, ja. Mun vuovddán daid diŋggaid, vuorddát don. Vuolgit Customs, dat beasat dal. Dan botta go mun vuovddán, beasat válljet diŋggaid. Na, mun vuovddán daid diŋggaid eret, na dat sáhke. Válddán seamma bissu mii mus lei. Ja gergo nu johtilit, mun in leat vel vuovdán visot. Mun válddán visot seammalágan armor ja visot seamma. Dá ii gis sága, diekkár juo duohko. Dá mun gal riggon mu mielas, mun dahken ovtta questa. Ja mun riggon. Ja questa, dat lei mii leš questa namma dat lei, go dus leat visot trader dievva, de don oaččut ovtta mii namma thick weapon case. Muhto dan mun in gillen váldit, mun dárbbašin ruđa olla borbun. Lei 10 miljovnna dušše dat. De mun mannen vuovdit. Nie ja. Mas don diinet ruđa? Thick weapon case, dat lea quest item. Mun ožžon quest item. Aha. Ei, ei, in mun dieđe, nie. Dat gal dat váldá guhká loadet. Geas quest? Dat lea Prapor quest. Dat lea dat, mun čájehan dutnje. Dat lea, oi, mun Test Drive visot just. Sekta quest, mii mun válmma, ja, just. Prapor, show completed, mii dat lei. Ja, Perfect Mediator. Ja dat goas oaččut dan questa, mun in muitte goas dat, makkár rádji das lea. Muhto goit level 4 galgá juohke trader leahkit. De oaččut thick weapon case. Mun vuvden. Mun in gillen dan. Mihkke, mus lihkii gal dárbbašan ovtta. Ovtta weapon case. Jaha, maid mii galggaimet dahkat? Vuolgit spellat. Ja vuorttu beare vuovdit, I think. Jaha, muhto dal geahččat makkár bissut mus leat dáppe. Muhto dat. Mun válddán duon. De bissut, mun válddán bikset. Gal dat bikset dohkke. Bijan duosa, nie. 40 000 dat mávssii, diet lea diŋga, stuorra diŋga. Ai, ja dat, jo. Raptori. Raptori. Ja, dat lei sođđa, mii ahte lei sođđa, eanet lei vuovdán Therapistii. Daga lei láhkai. No niin. Ja sal de mihkke goit. Niin. Kyllä se on hyvä. Leago mus BS? Eha. Pits BS, yes. Na gal dat lea. Válddán seamma bissu fas. Mii, makkár seamma bissu? AK. AK-74. No niin, no mun válddán mun nai seamma bissu. Go mun de laktin doallan ge, bávkana se viežžat. Mus eai leat vel luođat dása, makkár luođat galget leahkit? PS. Gal dat dohkkejit. Jus dus eai leat luođat, dohkke BS. Leat go vel geargan? Vuordde dal juo. Nie, mus lea bissu, armor, repair, divvut. Tactical rig, lávka. Lávkka mun in gille váldit. Inge visor. Amma go mun dal de gas. Ja válddán gal mun visor, leago mus visorat. Lea, mun gal válddán go lea, in mun gille daid seastit. Geahča, guhtta mus lea. Diet lea sila. Čakka visorat, masá ollis dal lás. Ilen. Válddán ge, oi. Válddán duon. De mun oaččun dasa lásebinná. Mun oasttán ovtta visor. Gal leago 40. Dullen divrras han dal. Ei, go man divrras. Nie, de mun gal lean válmmas. Jaha, vuordde hui, moadde sekundda vuordde. Mun válddán ruđa lonuhit dáppe, Peacekeeperis oasttán veahá dolláriid. Mun skullen 10 dollár. 10, ui. Dullen juo. 10 dollár. Peacekeeperis mun oasttán ovtta dakkára, nie. Nie, na leago mus, dat lea gal mus dat visot, lávkka mun in gille váldit. Mun válddán ovtta lávkka, mun dainna dihte, daga mihkke. Don dieđát ahte sáhttá lávkkaid bidjat nie badjálaga bordit. Jo, mun dieđán. Válddán ovtta veahá unnit magasiinna. No jus mun, ja mun in gillege váldit lávkka. Go doppe scavas gávdná seamma lávkka. Ja. No niin, na mun gal, ja go mun Customsii, hä? Joo. Vuorddal. Sáhtán mun bidjat lámppu, jus mun vuolggán sisa, gos, jus mun vuolggán sisa. Nie. Mun manne dorms doppe. Dorms. Nie. Dorms. Nie, de mus lámpu. Na mun manan dal dohko. Customs. Joo. Optionit sárra. Joo. Dahká osa bidjat. Na mun lean dal du vuordimin. Mun oainnán ge du. Aha. Invite mu. Nie. Dus lea visot ja. Amma don gergot, mun oainnán makkár hámi musi. Joo, go mun jáhkán. Áhččana gal dan, mun okto sáhtán geargat cirgalit. No niin. Gos don leat, creating loot pools, dieid hommáid? Mus lea loading loot. Ja, ja, muhto mun lean sullii seamma guhkás ollen. Mun guhkkin dolle. Waiting for players. Playersiid vuordime. Dál álkit manná hui hihtásit. Muhto gal lávdá, lávgás go lea loading homma, láve muhtimin darvánit. Eske beaivvi manai minuhtta go bessen sisa. Na, beaivvi han olbmot spellamin, ahte dál leat unnán olbmot. Dat lea mii dahkan, man ollu olbmot leat. Ain loading loot. Pehkla, sirddán dan nuppi diskii. Joo. Creating polster. Ja, ka minne duvardim. Manin dat manná ná hihtásit? Lea diska mii dahká. Diska ja dihtor. Mii dihtoris miksi vai? Ja, se miksi vai, et hilt seamma jođán go mu dihtor. Mii dus lea? Na, mus lea buorebun prosessor, mus lea buorebun ramin, mus lea buorebun. Dat lea prosessor, ramin ja dat harddiska mii mearrida, man johtilit dat loading loot manná. Awaiting. Jaha, de mii gal geahččat ahte beassat sisa. Awaiting. Gal dat váldá guhká. Ale jávkkas, dál mun in gula du. De bessen goit mun sisa, mun in gula du vai dieđát, dat ii gullo ollenge. Dál mun gulan du. Dál mun gulan du. Dál mun lean siste. Mus disconnectai, mus disconnectai. O ja, dat lei internetten sivva. Connect vas. Jus don gulat mu, mun in gula goit du. O ja, mun goit gulan du. Hallo? Ja, mun gulan. No, dál mun gulan. Mus disconnectai. Ges reconnecta, gal don dál ges beasat sisa vas. Joo. Ale sápmit nu loisi dárpet. Joo. Ja na, sáhttá. Duostat go mii sus viežžat diŋggaid? Riehpu vel gaskan jápmá. Ja de geavvá. Mun survive vel, manai girdi maŋŋel skuvlii go mun bázallen. Ni olga váivi, ei, ei, ei. Gal mus sáhttá leahkit dakkár runo bissu. Gos dat leat bissut? Dál ge. Ii, duollen. Triv MP. Na mun hálan MP-bissut, mus lea dál ge. Ii. Gal mus sáhttá leahkit dakkár, sus MP-bissut. Duollen. Dál ge, dál mus. Eka. Gulat go mu vel, Per Issát? Mihkke gullo? Go 30 galgá leahkit, nie. Dii mun gal huola. Dakkár vástit vihtta. Dakkár, dakkár. Nie, dat lei buorre. Duollen. Nie. Dohko eret. Nie, de. Válddán go mun dás vuoji? Válddán dás vuoji? Sovttekkarna lea bidjat duoid eret. Dohko, ja čáhká go, hä? Ja, na. Ja. Ja de mii dahkat ná. Váldit daid bissuid luođaid mielde. Dál mii galgat vuolgit julggiid bážašit. Olbmuid julggiid. Jus Per Issát gulat mu, jus don gulat mu, jáddat du mikrofovnna. Jáddat mikrofovnna, Per Issát. Mun gulan go doppe hommát, maid barggat, maid dagat doppe. Hallo. Gulat go mu? Juo. Beasat go sisa go šuohkat? Joo, mun lean dál awaiting. Ja mun gal áigá jo jápmán. Mun áigá jo jápmán. Jaha. Áigá juo jápmán. No, maid son meinet dál? Mun meinen vuolgit off the raid. Mun meinen vuolgit julggiid bážašit. Olbmuid julggiid bážašit. Mun dasa ge vihken mielde, dat lei juolgái. Ii hordu áiman, mii gánnáha geahččalit. Dáid mat Woods, muhto beare leat olbmot. Jaha. Gal beasan sisa dieđusge dáppe. Dáppe beasan sisa? Joo, de easka beasan sisa dieđusge dáppe. Jaa. Ja de álggii lagget. Ja manne mus lea 17 FPS beare? Nei, ma gohta dodde. Sudden disconnect. Kon error šattai. Ja gánná. Mun dál geahčan, dáiddán vuolgit nohkkat. Jaha. Joo. Duollen, mun muiten olu diŋggaid. Mis dodde? Na, veahá mii quest items dakkáriid. Go mun logan bissuid. Gos mii galgat čáhkadit bissuid. Ja gal daid vuovdit sáhttá, maŋŋel vuovdit. Jaha. Ja mun galggan dál ges speallat. Galggat go vuolgit, mun lean dáppe? Gos dáppe? Galggat go vuolgit scav? Ii, mun gal manan PMC speallat. Na mun geahčan scav dan mannat vai ahte Customs. No, galggat mu mielde vai? Leatgo siste Customs, hä? Ii, mun lean dál lobbyn dáppe. Ai, lobbyn, jaha. Na váldu ovtta scav raid vai oaidnit got dat manná. Na mun válddán veaháš gaskka bohttima. Hä? Vel go leat? Ja mun in dieđe, mun sáhtán čohkkát eará spela. Joo, ja. Ja mun gal manan PMC speallat. Hallo. Na, manan PMC speallat. Mun Customsii manan PMC. Joo. Oažžu jáddadit Discord. Mun dan vietin, mun gal nohkan. Mun in gille speallat. Hä? Mun in gille speallat. Ja, gal dat váiban, na, nagu. Láve na go spealan guhká eahket. Nagu onko. No, hej då. Hei. Dál mii de vas vuolgit. Cokkan ovtta bihtá sisa. Ain go dat manná. Jáddadan duon hommá go eret. Jáhkán mun lean jáddadan. Ii go mus, gos dat Discord? Oi, nu ain doppe. Duollen Discord. Gos dan galgá jáddadit? Ja. Mun dat beasan gal buori áiggis sisa. Oi. Dál de gearggan banána ja mandariinnabinná borrat. Beasan go buori áiggis sisa, lea buorre. Gearggan duos cohkkesas beastit sisa. Duollen, dat han ádjánii guhká hommá. De, de, de. Mun lean riegádan olggos, de olggobeallai mun lean juo riegádan dál. Ja oainnán gosa. De. Vai diehke, mus ahte duollen. Dá lei heajos báiki. Dá lei nu buorre báiki. Oaidná go boahtá go olmmoš. De gullo. Dakkár gárge die olmmái. Duollen. Duollen. Nohke mus, juo. Nohke visot mus. Duo gal bávkkanasat. Eai mii gal, eai mii gille diŋggen olbmot. Dolo duossan bealde. Ja ráhká olbmát riidalit. Joatkke diehke. Ja sii han riidalit, eai mii gille diŋggen dáhcet. Dat boahtá olmmoš. Ja jámii. Gos dat vel lea? Gosa manai sus dat ferte? Duollen. Na váttis beassat mielde. Dat jámii, hä? De. De. Ai, makkár level dain, guhttánoblohka, in dan nu. Gullo olmmoš boahtimin olggobealde. Doppe gullo olmmoš boahtimin. Duollen ai, hä? Golmmas die vel leat, hä? Duollen, mus ii leat go guhtta. Duollen, mus nohká visot bissoluođat, hä? Lea. Gosa manai, gosa manai? Ja dat vel dobbelis. De. Duollen. Vel ruossas bealde dat ledje. Ja válde sus visot diŋggaid, duollen. Ahte gos bávkkanas. Joo. Ahte gos nohkan luođat. Hä? Na dáppe jur ain beassá eret. Kanakka, na mun deavddán bissu, okei, jur guorus. Duollen. Ja mun galgen beastit sisa dohko ja báhčá juolgái. Dat ii boađe maidege. Dies lei okta dakkár báhti. Bidjat dohko. Ja dál lea sihkkar. Dál lea mii mun godden, nie? Joo. Bissoluođat dies. Unnit go bealli. Guokte dakkár báhti, na, mii dat dohko bahtii coggalit. Dat buorit. Mis gal dál olbmá, mii dat ási. Nie borre suotti. Duollen. Ja váldit mis olbmá diŋggaid, just. De mál dies berus. Duolbadiŋga. Ja die mii váldit. Ja duon. Ai, dál lea nubbin. Duon mii galgat váldit. Sáhka mii de VSS:a mii bahtalummii. Joo. Ohce nie. Buorre, ai mii joatkit. Dá mii orrut geahččat. Eat mii dárbbaš. Geahčat dál ge. Nohká de heagga visot. Dáppe láve gávdnat badjin dakkár. Bim. Go mun válddán, ii, mun válddán bim. Mun válddán ge. Bobby Boombastic ja Whale Shanks. Rebuksjámik. Válddán duon. Ii ol. Nie. Dal deavdit. Gal bissoluođat dies. Anne kolke. Mii sáhttit joatkit dál go mis. Die vel veaháš heagga. Geahččat gávdnat go mii juhkosiid ja borramušaid. Dáppe gullo go sohtet stuorra viesus. Dáppe juhkosa, biepmu gávdná. Gullen go olbmo? Beaivvi gullen olbmo. Somá mannat dál dohko, beastá sisa dohko, vuordá dassážii go boahtá, de mielgulii báhčá seammás. Muhto mun ferten aŋkke gávdnat borramuša ja juhkosa. Dáppe joruid okta kleema seamma, hä? Na dáppe lea juhkos, dáppe láve leahkit álo. Juo, ii galgan leahkit mihkkege, duollen jo. Go mii de, maid mii bálkestit. De mii oažžut bai de ruobriikka dakkár mihkkege. Nie. Ja mii dat lonuhit duon, bidjat duo bahtii. Nie. Ii dáppe ge mihkkege juhkosiid, hä? Dál boahtá goiku, muhto dat lea buoret mun goikkan go dát boahtá mannat nullii ja. Dat lea buoret dát manná nullii go dát. Dieinna mii gal juobe birget. Nie. Nie. Ja ii lean mihkkege beaŋkka nalde, gos dat ge dál ge. Duollen jo. Ii. Ii mana bures. Lea ge viski, ii lean dat ge. Na dát. Duollen jo. Doppe gullo soames báhčá seamma, scavat. Mannat dál die iskat. Mii dat lei hommáid? Ii, galggan dál gal juhkosa. Juhkosa mii dárbbašit. Ahte veahá juhkos. Juhkos. Almmá juhkosa, duollen. Ai, mis lea dat vel, viehkat njuolga dohko. Gos dat garraseamos sohtet. Bidjat veahá heakka. Ii dohkke die dálkkodit. Ai, mus dat lea mannan. Die buorre dat ii mannan ollege dat nubbi. Sáhttit doppe gávdnat, mii dat oaidnit. Eat mii dáppe duostta. Dalle mii guođđit dieid biepmuid. Ii vissa sii leat. Duollen, go mii dahkat. Ahte doppe lea badjin olmmoš. Iskan visot, duollen jo. Geas lea skáhpes biebmu? Sáhttá biepmuid borrat. Vai čázi. Ii lean gal dat ge. Duollen. Gal dien nalde. Beassat gal mii dál olggos. Duollen. Go mii dál beassat olggos. Dá brunasuvva buorre. Mis gal dál lea? Ii gal mihkke somá haddi. Lei veahá sohkar ja termostáhta. Veahá sohkar ja termostáhta sii mun. Ii lean gal mihkke bissu. Bissoluođat. Ja, ja. Nie, na beasaimet mii goit dies olggos. De mun gal gearggan. De mun heaittán eret. Bessen njealljelogát levelii. Ja, ja, de mun gal gearggan, de mun heaittán odne, olu giitu.